डुग्गर विरसा पेज पर दोस्तो थुआढ़ा स्वागत ऐ ते सभनें थमां पैह्लें मेरा प्रवीण शर्मा दा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तो, डुग्गर विरसा दा प्रयास ऐ कड़ी दर कड़ी तुसेंगी इक नमें प्रोग्राम कन्नै जोड़ना, दिक्ख मेरा देश डोगरा। इस कड़ी दे बिच अज्ज दोस्तो अस आए आं साढ़ा जम्मू कश्मीर प्रवेश द्वार लखनपुर कोला कोई 6 किलोमीटर उप्परली बक्खी इक देव स्थान ऐ, नाग मंदर ऐ। उस देव स्थान दी केह् क्हानी ऐ, इत्थूं दा दर्शन करोआइयै उंʼदा आशीर्वाद थुआढ़े तगर पजाई ते इत्थूं दे लोकें कन्नै गल्ल कत्थ करियै ओह्दा इतिहास थुआढ़े कन्नै सांझा करने दा प्रयास करने। इक नौजवान न इत्थूं दे, उंʼदे कन्नै गल्ल कत्थ करने। भाई जी, केह् नांऽ ऐ थुआढ़ा? मेरा नांऽ जी राकेश शर्मा। राकेश जी, एह् जेह्ड़ा अस दिक्खा करने आं मंदर बाबा थोलू जी दा, केह् क्हानी ऐ, किʼयां इत्थै इंʼदा जेह्ड़ा आगमन होएआ, किʼयां मंदर बनेआ? दिक्खो जी, एह् क्हानी ऐ कि महाराजा जसरोटा जी दे अधीन इत्थै इक जागीर ही। उस जागीर दा जेह्ड़ा इंचार्ज हा, राजा हा, ओह् हा मेहताब सिंह। जेह्ड़ी मान्यता ऐ, ओह्दे अनुसार एह् ऐ कि इत्थै ओह् अपना मैह्ल बनाना चांह्दे हे, लेकिन ओह् जेह्ड़ा उंʼदा मैह्ल हा, ओह् इत्थै खड़ा नेईं होई पांदा। इस करियै उʼनेंगी कुसै ने, पंडत ने लाई लैओ जां कुसै ने बी, उʼनेंगी सलाह् दित्ती कि इत्थै अगर घुंघराले बालें आह्ले दे 4 जां 5 साल दे बच्चे दी बलि दित्ती जा, तां इत्थै थुआढ़ा मैह्ल खड़ा होई सकदा। ते इस्सै दे बिच उन राजे ने एह् बच्चा इक छोटा, इंʼदे पिता जी दा नांऽ पासर हा, उसी चोरी चुक्केआ ते चोरी चुक्कियै उंʼदी इत्थै बलि दित्ती। उʼऐ उस राजे गी हत्या लग्गी ते ओह् राजे दा पूरा खानदान, उंʼदा अज्ज तक उंʼदी सारियां पीढ़ियां नश्ट होई गेइयां। ते एह् ओह् देव स्थान ऐ, ओह् बाबा थोलू जी नांऽ दे उप्पर ओह्ड़ा बच्चा हा, उʼनेंगी इत्थै मान्यता प्राप्त कीती। और एह् साढ़े कुल देवता बी हैन, क्योंकि सानू बी इंʼदी हत्या लग्गी ही ते असें इʼनेंगी इत्थै मनाया। मतलब, थुआढ़े परिवार दे बिच्चा ओह् बच्चा हा जां तुहानू हत्या किस तरीके कन्नै लग्गी? ओह् इस तरीके कन्नै लग्गी ही कि जिसलै राजे दे सपाहियें उस बच्चे गी चुक्केआ ते साढ़े जेह्ड़े फोर फादर्स हे, पिछले हे, उंʼदे घर रात कटाई ही। ते उस बेल्लै साढ़े जेह्ड़े फोर फादर्स हे, जेह्ड़े साढ़े पिछले हे, उʼनेंगी एह् धमकी दित्ती गेई ही कि अगर तुसें सनाया कि एह् बच्चा कुʼदा ऐ ते अस तुहानू गोलियें कन्नै मारी देगे। लेकिन ओह्दा पिता जिसलै साढ़े घर आया ते साढ़े जेह्ड़े पिछले हे, ओह् मुक्करी गे कि साढ़े इत्थै नेईं ऐ ओह्। इक गल्ल होर थुआढ़े कोला पुच्छना चाह्न्ने आं, भई जिʼयां इत्थै बाबा थोलू जी दा ते देवस्थान ऐ, जिंʼदी बलि लग्गी दी ऐ, उंʼदा ते कन्नै गै नाग दा बी मंदर अस दिक्खा करने आं, नागें दी जगह बी ऐ, बर्मी बी ऐ। क्या उंʼदे कन्नै कोई आपूं बिच्च संबंध ऐ? क्या केईं बारी नाग जेह्ड़ा ओह् आखदे भई बच्चे गी बचाने आस्तै निं आया होऐ कदें? नेईं, ऐसी असें कोई सुनी नेईं ऐ, लेकिन चूंकि एह् जगह नागें दी ही, इस करियै इत्थै नाग दे मंदर दा बी निर्माण कीता गेआ। इक चीज होर ऐ कि जेह्ड़ी नागें दी जगह होंदी ऐ, खास करियै औरतें दा औना उत्थै वर्जत होंदा, क्योंकि नाग जेह्ड़ा ऐ औरत दा छौरा निं लैंदे। पर मती जगह अस दिक्खने भई औरतां जंदियां न, पर इत्थै क्या उʼनेंगी इजाजत ऐ? नेईं, बिल्कुल जी, एह् मंदर बने दा, इत्थै साफ शब्दें च लिखे दा बी ऐ कि जेह्ड़ियां लेडीज न, ओह् दूरा गै औन, मत्था टेकन, लेकिन जेह्ड़ा मंदर ऐ, ओह्दे उप्पर चढ़ियै ओह् मत्था नेईं टेकनगी। केह्ड़े केह्ड़े दिन बार इत्थै जेह्ड़ी पूजा अर्चना बगैरा करदे न? लोकें दी किन्नी आस्था इस मंदर कन्नै? इस मंदर कन्नै बहुत लोकें दी आस्था जी। खासकर में अपना अनुभव दस्सना कि सानूं ते बहुत आस्था ऐ, और इक वकील होने दे नाते बी में एह् गल्ल आखगा कि आस्था दा इक विशे ऐसा कि एह्दे उप्पर कोई कटाक्ष निं ऐ, कोई बैह्स निं ऐ। लेकिन में ते निजी तौर पर बड़ा मन्नना, और केई साढ़ियां मन्नतां पूरियां बी होइयां, और लोकें दियां बी होंदियां। एह् लागै बन्ने दे 10-20 जेह्ड़े ग्रांऽ न, म्हीने दा जेह्ड़ा जेठा ऐतवार होंदा, इत्थै सत्संग होंदा, कीर्तन होंदा, बकायदा लंगर लगदा ऐ हर म्हीने दा, ते साल दा इक बारी इत्थै लंगर लगदा ऐ। खास करियै एह् बरादरी विशेष लोक इत्थै पूजदे न, ते जां होर बी लोक औंदे न जिʼनेंगी कोई मान्यता मन्नी दी होऐ, ते जेह्ड़ी मन्नत पूरी होऐ, ते कोई इत्थै चढ़ावा बी चढ़दा ऐ? नेईं, इस मंदर दा बरादरी कन्नै कोई लैना देना नेईं ऐ। इत्थै कोई बी आई सकदा, जेह्ड़ा बी अपनी मन्नत मंगै, ओह्दी मन्नत पूरी होऐ, कुछ बी चढ़ाई सकदा इत्थै, कुछ बी करी सकदा, ऐसा कोई निं ऐ। इक चीज अस दिक्खा करने कि बड़ी उच्ची जेही थाह्र ऐ और चमुखै जेह्ड़े अस दिक्खा करने भई कुछ नाले बगा करदे न और हरियाली बी बड़ी अच्छी ऐ, खूबसूरत जगह ऐ। क्या इस इलाके गी विकसित करने वास्तै कोई प्रयास होएआ इत्थूं दे नौजवानें द्वारा जां कोई तुस अपने जेह्ड़े प्रतिनिधित्व न इत्थूं दा राजनीति दे बिच करा दे, उंʼदे तगर पुज्जी कोई? दिक्खो जी, 7-8 साल पैह्ले सानूं पता लग्गेआ हा कि साढ़े देवते दी जगह इत्थै ऐ ते अस आए हे, उसलै इत्थै पैदल रस्ता हा। मेरे फादर साहब हे, ओह्दे बाद अपने एमएलए चरणजीत होर हे उस बेल्लै, उʼनेंगी आखियै सड़क बनवाई ही, एह् ट्यूबवैल लोआया हा, इत्थै बिजली पजाई। पैह्लें एह् छोटा जेहा शैड होंदा हा, एह् शैड बड्डा कीता, एह् इक बौली बनाई ऐ, एह् बनाई। ओह्दे बाद एह् तुस बूह्टे, पेड़, पौधे दिक्खा दे ओ, एह् सारे लाए। लेकिन एह् ऐ कि इक सामूहिक प्रयास जेह्ड़ा होना चाहिदा हा, ओह् नेईं होई सकेआ। बिल्कुल दोस्तो, सच गला करदे न कि बड़ा अच्छा खूबसूरत क्षेत्र ऐ जिस क्षेत्र दे बिच एह् मंदर ऐ। अगर इस मंदर दा विकास अच्छे तरीके कन्नै होऐ, मिगी लगदा कि पिलग्रिम टूरिस्ट दी जगह बी लेई सकदा। और चमुखै हरियाली ऐ, उच्ची टिब्बी दे उप्पर एह् मंदर ऐ। और चमुखै जिसलै अस नजर मारने आं ते बड़े खूबसूरत जेह्ड़े व्यू लभदे न। केईं लोक, बच्चे, अगर कोई स्कूल इत्थै पिकनिक वास्तै आवै जां मते सारे लोक जेह्ड़े न, जेह्ड़े कोई औंदे न पिकनिक वास्तै, ओह् इत्थै आइयै इक ठंडी फर-फर झुलदी हवा और इत्थूं दी वातावरण गी दिक्खियै खुश बी होई सकदा और दूआ कन्नै बाबा थुल्लू जी कोला आशीर्वाद लेइयै अपनी मन्नत बी पूरी करी सकदे न। होर बी कुछ नौजवान कन्नै गल्ल-कत्थ करने आं, उंʼदे कोला बी कुछ जानकारी हासल करने दा प्रयास करने आं। भाई जी, केह् नांऽ ऐ थुआढ़ा? मेरा नांऽ ऐ कमल सिंह। कमल सिंह जी, मेहताबगढ़ दे बिच इक क्हानी जुड़ी दी ऐ, पता लग्गेआ कोई किसै चीज गी फांसी दित्ती गेई ही। केह् ऐ ओह्दे, केह् क्हानी ऐ? ओह् चक्की गी फांसी दित्ती गेई ही। बेसिकली इत्थै राजा हे मताब सिंह, ओह् जिसलै रोटी खा दे हे, उंʼदी रोटी च कंकर आया। उʼनें अपने वजीर गी सद्देआ कि मेरी रोटी च कंकर आया ऐ। उʼन्न बोलेआ कि साढ़ी गलती निं ऐ, एह् गलती ऐ घराटलें दी। उʼन्न बोलेआ, "चलो, घराटलें गी सद्दो।" उʼनें घराटले बंदे गी सद्दियै लेआंदा। जिसलै ओह् बंदा आया, उʼन्न बोलेआ कि, "सना, एह् कंकर किʼयां आया?" राजे ने बोलेआ, "तेरी गलती कन्नै कंकर आया।" ओह् थोह्ड़ा चलाक हा बंदा। उʼन्न बोलेआ कि, "सर, मेरी गलती निं ऐ, एह् गलती ते चक्की दी ऐ, जुʼन आटा पीह्ता ते कंकर ओह्दे चा आया।" उʼन्न बोलेआ, "ठीक ऐ, तुसीं चक्की लेआओ।" ते फिर जिसलै ओह् चक्की लेआंदी, ते उसी इस अम्ब कन्नै फांसी दित्ती गेई ही। जी। बिल्कुल दोस्तो, आखदे कोई बी परानियां जेह्ड़ियां क्हानियां जुड़ी दियां होंदियां, ओह् मित्थेआ रौंह्दियां न, मती देर तक्कर लोकें दी यादगार बनी रौंह्दी। पर बूह्टा ओह् अज्ज बी इत्थै जीवत अस दिक्खा करने आं, जिस बूह्टे दे उप्पर चक्की गी फांसी दित्ती गेई। न्याय कैसा होंदा हा, मतलब बंदा किन्ना चलाक निकलेआ हा, ओह् जेह्ड़ा घराटी हा, उʼन्न अपने घराटा गी फांसी दोआई ओड़ी, ओह्दे पुड़ गी फांसी दोआई ओड़ी, पर अपने आप गी बचाई लेआ। एह् बी इक जेह्ड़ी दंत कथा साढ़े तगर पुज्जी ऐ, असें थुआढ़े तगर पजाने दा प्रयास कीता। दोस्तो, हून होर किश लभदा, ओह् बी थुआढ़े तगर पजाने दा प्रयास करने आं। भाई जी, केह् नांऽ ऐ थुआढ़ा? मेरा अमर सिंह नांऽ जी। एह् जेह्ड़ा अस मंदर दिक्खा करने आं, इस जगह दा केह् इतिहास ऐ, केह् नांऽ ऐ इस जगह दा, जेह्ड़ा जिसलै किला इत्थै बनन लगा? इस जगह दा नांऽ जी मताबगढ़। राजा इत्थै मताब सिंह हा, उंʼदे नांऽ कन्नै एह् जेह्ड़ी जगह नांऽ पेआ मताबगढ़। मेरा ग्रांऽ थल्ले ऐ, महा पिंड पौंदा मेरा। असीं जेह्ड़े लोक हे इत्थै, शुरू साढ़े बजुर्ग दसदे कि साढ़े कोई डंगर-डुंगर गुम होई जाना, तां इत्थै मत्था टेकना, तां लब्भी जाना। इक जड़ी होंदी ऐ जंगल च, डंगर खंदे हे ते मरी जंदे हे डंगर। फिर असें रोट सुक्खना, बाबे थुल्लू करियै, छोटी जेही जगह होंदी ही इत्थै, ते बाबा थुल्लू करियै असें रोट सुक्खना घरों, ते जेह्ड़े साढ़े डंगर जेह्ड़े बची जंदे हे, मरदे निं हे हैन। ते एह् जेह्ड़ा मंदर ऐ, एह् बनाए दा ऐ अपने देसराज शर्मा, लखनपुर दे न, उʼनें बनाए दा मंदर ऐ, उंʼदे एह् कुलदेव न। साढ़े ग्रांऽ दे जिन्ने बी ग्रांऽ लागै-बन्नै, सारे लोक आंदे न। बाबे दी महिमा इʼयो ही ऐ कि जेह्ड़े डंगर दी सुक्खन करदे, सारे जिन्ने साढ़े ग्रांऽ न इत्थै आस्सै-पास्सै 10-20 ग्रांऽ न, जैदा प्रसिद्ध बाबा इस्सै बास्तै होए न कि असें घरों मत्था टेकना, डंगर गुम होई जाना, केईं बारी कोई बंदा बी गुम होई जंदा हा, तां बी मत्था टेकदे हे, सानूं लब्भी जंदा हा, डंगर बी लब्भी जंदे हे। जे डंगर जड़ी खाई लैंदे हे, तां बी मत्था टेकना बाबे गी, ते साढ़ा डंगर जेह्ड़ा बची जंदा हा। जिन्ने बी ग्रांऽ हैन, इस्सै बास्तै कि बाबा इस्सै चीज जैदा प्रसिद्ध होए दे इत्थै। बाबे दी इस्सै बास्तै जैदा महिमा होई दी ऐ कि जेह्ड़े डंगर-डुंगर गुम होई जंदे, बस इन्ना ही सानूं पता ऐ जी। बाकी जेह्ड़ा मंदर बनाए दा ऐ, देसराज शर्मा होरें, लखनपुर दे न, उʼनें एह् मंदर बनाया, उंʼदे कुल देवते न। बिल्कुल दोस्तो, सच्च गला करदे न कि ग्राईं लोक जेह्ड़े होंदे न, ओह् माल मवेशियें कन्नै मते सारे जुड़े दे होंदे न। ते केईं बारी अस दिक्खने आं भई डाक्टर ते नेईं लभदे, सब तों बड्डे डाक्टर ते आपूं होंदे न, जेह्ड़े साढ़े कुलदेव होंदे न। कुलदेवते दे थां दे उप्पर घर बेहियै इक रुट्ट दी सुक्खन करो, ते केईं बारी डंगरें दे पैरें गी मुखर औंदा, केईं बारी मूंहा पर केईं बारी कोई बमारी औंदी, पर ओह् डाक्टर नेईं ठीक करी सकदे। इʼयै आह्ले देव स्थान होंदे न, उत्थै मत्था टेको ते बड्डे डाक्टर बनियै ओह् सारे जानवरें दी बी रक्षा करदे। जे जानवरें दी करदे न ते माह्नुएं दी बी जरूर करदे न। ते एह् साढ़ा प्रयास हा अपने डुग्गर विरसा चैनल दे उप्पर इतिहासिक, धार्मिक जगह तुआढ़े तगर पजाने दी। तो अज्ज दी कड़ी, अज्ज दा अंक दोस्तो, अस इत्थै गै संपन्न करने आं। हून अगली कड़ी च कुसै होर देव स्थान दी संस्कृति, उत्थूं दा इतिहास, उत्थै जुड़ी दी आस्था जेह्ड़ी ऐ, ओह् बी तुआढ़े तगर पजाने दा प्रयास करने आं।